Kua amanaki e matakau tā fua polosea he motu ke fakahoko taha feua fakafiafia matahiku tau ke hafagi atu ke he tau matakau mai he tau maaga he motu ke fetoko auloa ki ai. Ko e kakano uho he fakaholoaga nei, ke maeke ai e tau tagata he motu ke o atu mo e fiafia auloa ai mo lautolu e tau tutaki ke he tau feua fakafiafia. Mo e amanakiaga to fai onoonoaga ke fakalaulahi e tau feua nei ke he tau aho ne galo agaia. To kamata mai i Fonuakula, mo e o viko ai he motu ke he tau matakavi ne kua fifili ke he tau maaga takitaha ke he tau tī pauaki, mo e pelē ki ai, mo e to liu fakaoti ai ki Fonuakula. Kua fakatokatoka ai he komiti gahua ke fakahoko e feua nei ke he aho Faiumu ne hagaao atu ki ai. Tuku ai ke ua e fufuta, ko e tau matakau fetoko ke he Ambrose, mo e tau tutaki he kalapu ke fetoko takitokotaha. Hafagi ai ke tokofā e tagata ke taha e matakau, mo e kua kamata fakamau e tau higoa, mo e tau matakau to pā, mo e fakaoti ai e fakamau higoa he tau matakau ke he aho Tuloto.